Neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a maˇ naꞈ hpehˇ leh awˬ hk'e, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo g'aˇ hteꞈ te shuˍ shaꞈ tcuh chehˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ maˇ haˍ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te tcuh chehˇ ve yoˬ. Lawˇ hpaˆ uiˍ tcuh ve g'aˇ hteꞈ te tcuh chehˇ ve yoˬ. Cawˬ ve awˬ hk'oˆ cawˬ gaˇ, shu mawˇ henˉ yuˬ luˬ yuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo neˇhaiˬ chehˇ leh awˬ hk'e kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi lehˬ neˇhaiˬ chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Teˇ miˬ leh teˇ miˬ venˇ daꞈ ve, venˇ heuˆ daꞈ ve, neˇhaiˬ kanˉ te chehˇ ve lawˇ hpaˆ uiˍ ve. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ uˉ peunˍ taˍ ve yoˬ. Neˇhaiˬ hk'aˬ kaˬ lo kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ htawˇ neˇhaiˬ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, g'a vaˇ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ hkui teˇ hkui neˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vaˇ daꞈ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve htaꞈ g'aꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a ve yoˬ. Neˇ chaꞈ chiˆ htawˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ peˍ pa piˇ g'a ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ g'a ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la piˇ g'a ve yoˬ. Te leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ kanˉ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Te leh, chi pa taw neˇhaiˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ cehˬ tiˉ k'o neˇhaiˬ htaꞈ g'aˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve maˇ heˆ k'o, neˇhaiˬ htaꞈ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ lehˬ, neˇhaiˬ loꞈ-e maˇ gaˬ, neˇ chaꞈ chiˆ loꞈ-e maˇ gaˬ, teˇ geh chehˇ maˇ g'a. Te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ k'o, neˇ ngaˬ hui geh chehˇ maˇ g'a, teˇ kaˬ tiˉ chehˇ maˇ g'a. Te leh, hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui geh G'uiˬsha maˇ chehˇ k'o, neˇ ngaˬ hui geh chehˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve dawˇ sha ve, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ, daꞈ ve cuˇ yiˍ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tawˆ la piˇ ve yoˬ. Neˇhaiˬ ngaˬ hui geh chehˇ k'o hk'e, dawˇ haˍ ve, naˬ ve gawˬ ve, leh awˬ hk'e haˍ ve g'awˇ ve, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ yaꞈ daꞈ ciˇ daꞈ ve, hpaꞈ daꞈ geuˆ daꞈ ve, chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve htawˇ, laiˉ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na yuˬ ve a shaꞈ maˇ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ tawˆ la chehˇ ve le. Laiˉ g'aˇ yehˬ k'a hpaˆ k'ai ve le, laiˉ g'aˇ maˇ daꞈ ve g'awˆ caˇ k'ai ve le, awˬ yiꞈ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇhaiˬ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo shuꞈ shaꞈ ve hpehꞈ haˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ kanˉ te maˇ g'a ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve G'uiˬsha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ dawˇ sha g'a leh, teˇ nyi le G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ g'a leh awˬ hk'e ha lehˬ ha k'a a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve yoˬ. Neˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha kanˉ te leh le. Hk'e k'o hk'e, awˬ hawˉ lo k'oˆ ve, neˇhaiˬ lehˬ, neˇ chaꞈ chiˆ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ te naˬ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ te naˬ g'a ve yoˬ. Neˇ chi awˬ hk'e chaw yaˇ htaꞈ te daꞈ ve, tcuhˉ tcuhˉ maˇ cawˬ te naˬ teˇ te ve le. Laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo neˇ a taˇ k'o, hkehˇ la-o, hkehˇ la-o k'oˆ ve le. Hkehˇ la ve naˉ yaꞈ hk'aˇ maˇ na-e cheˆ-e le. Teˇ hkui teˇ hkui g'a te ve yoˬ. Neˇ te ve chaw teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o hk'e, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ geh tiˉ heˍ leh heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ le neˇ chi lehˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw ma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui neˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ le.